जै हिंद, जै भारत। सारें गी के आर जुआल हुंदा नमस्कार। अस डोगरे आं, पैह्चान साढ़ी डोगरी। में तुंʼदा भ्राऽ के आर जुआल अपने डोगरी सुविधा चैनल च तुंʼदा बड़ा-बड़ा धन्नवाद करना ते डोगरी सिक्खने लेई ते बोलने लेई अज्ज अपनी मां बोली भाशा डोगरी गी अपने घरें च, मंदरें च, धामें च, नग्गरें च, बजारें च बोलने लेई अपील करना ते तुंʼदे सारें अग्गें एह् मेरी अर्ज रौह्ग कि अस सारे लोक अपनी मां बोली भाशा डोगरी गी अग्गें बधाचै ते हर घर पजाचै। आओ, तुसें में डोगरी दे बारे सनां। डोगरी बड़ी मिट्ठी ते सौखी बोलने आह्ली जबान ऐ। बजुर्ग लोक अज्ज बी जदूं डोगरी बोलदे ते किन्ने शैल ते चंगे लगदे। अपने बजुर्गें कशा कुछ बोलें दा मतलब जानचै ते रोज बोलने दी आदत पाई लैचै। में तुंʼदे लेई किश बोल डोगरी दे बोलना चाह्न्नां ते में मेद रक्खना कि तुस इंʼदे मतलब तुप्पने दी खोजा च रौह्गे। डोगरी दे एह् बोल तुसें रोज सुनने ते बोलने दा प्रयास करना होग। डोगरी दे बोल इʼयां न, तुस ध्यान देइयै सुनेओ और बार-बार सुनेओ। एह् तुसेंगी सिक्खने आस्तै बड़ा अच्छा ते सनाह्कड़ा मौका ऐ। जिʼयां चलैन, बशाल, खुंझ, डफले, गेही, डुंड, तरोटा, उरड़, त्रिगड़, त्रंबड़, परैन, खुरली, कुंदड़ू, रींगां, आले, त्रट्ट, त्रड़ालू, बिज्ज, सूटा, बोंगड़ू, पात्तर ते एह्दे कन्नै-कन्नै गुरगड़ी, डुंगड़ी, बंझली, निक्खर, मुरंगड़, मट्ट, पीढ़ा, मन्ना, जेह्ड़े साढ़े अच्छे ते इक सनाह्कड़े बोल न, जेह्ड़े साढ़े बजुर्ग बोलदे ते इंʼदे च एह् मठास झलकदी ही। इंʼदे कन्नै-कन्नै होर केई डोगरी दे बोल में तुंʼदे सामनै रखगा, जिʼयां नुहार, घोगड़, ङीठी, सुर्ख, बटोऊ, मिट्ठा, मट्ठा, नुगटू, धौन, सलूना, न्योड़ा, मसूंयन, बंजी, थत्थी, अलड़ा, त्रिंबल ते मोह्ला ते निग्गर। होर इस चाल्ली दे केई डोगरी दे शब्द न जेह्ड़े रोजमर्रा साढ़े घरें च बोल्ले जंदे, साढ़े बजुर्ग बोलदे, पर अज्ज दे बच्चे जेह्ड़े न इʼनें शब्दें गी सुनियै, इʼनें डोगरी दे बोलें गी सुनियै ते ओह् किनारा करी लैंदे। पर असें लोकें इस चीज गी बी ध्यान देना होग कि डोगरी साढ़े डुग्गर दी इक मिट्ठी ते जानी जाने आह्ली जबान ऐ। इसी सरकार ने अठमें शड्यूल च दित्ते दा ऐ, इसी सरकारी मान्यता प्राप्त ऐ। अज्ज स्कूलें च, कालजें च एह् बोल्ली जा करदी ऐ। साढ़ा प्रयास रौह्ना चाहिदा, असें सारें गै कोशश करनी चाहिदी, अपने बच्चें गी अपनी मां बोली भाशा दा ज्ञान देना चाहिदा और बजुर्गें कश बैठियै ते उंʼदे कशा एह् डोगरी दे एहो दे शब्द जिंʼदे बिच बड़ा प्यार, स्नेह भरोए दा। और गल्ल करचै बोल चाल दी, तां अस जदूं बी, जित्थें बी जाचै, अस अपनी शर्मिंदगी समझने आं कि अस डोगरी बोल्लै करने आं। नेईं, जदूं कोई पंजाबी अपनी पंजाबी बोलदा ते उसी गर्व लगदा कि में पंजाबी आं। और कश्मीरी कश्मीरी, मराठी जदूं मराठी बोलदा ते ओह् अपना गर्व फील करदा कि में मराठी आं, महाराष्ट्र दा रौह्ने आह्ला। और असें खास करियै डुग्गर, जेह्दे च जम्मू, सांबा, कठुआ, बिलावर, बसोह्ली, रामनगर, कटरा, रियासी, पुंछ ते अखनूर ते होर केई इलाके जेह्ड़े औंदे न और सारे एह् लोक मिट्ठी ते प्यारी डोगरी बोलदे न। कदें इंʼदे कन्नै बैठियै गल्ल करो ते इंʼदे कशा डोगरी दी मिठास दे बारै जानो। रिश्तें च अगर तुस जागेओ तां असें डोगरी च जेह्ड़े साढ़े रिश्ते न जां जेह्ड़े कल्चर न साढ़ा इत्थूं दा, ओह् बड़ा गै शैल छबीला ऐ। सिद्धे सादे, प्यारे, उच्चे लम्मे ते मिट्ठे ठंडे लोक। खान पीन ते अच्छा है ही ऐ, पर रैह्न सैह्न दी गल्ल करगेओ ते जंगलें जाड़ें च रौह्ना, मिट्ठे गाने गाने ते उच्चियें धारें, सैल्लियें धारें ते दूर प्हाड़ें पेई दी बर्फ दा नजारा लैना ते मुरलियां बजानियां ते अपने डोगरी गाने गाने। और अज्ज साढ़ी डोगरी, बड़े हारे जेह्ड़े अज्ज दे युवा न, ओह् डोगरी गी लेइयै मंच उप्पर आवा दे न ते डोगरी गी प्रमोशन देआ दे। साढ़े देश दे प्रधानमंत्री बी इस चीज उप्पर काफी जोर देआ दे न ते वोकल फार लोकल। और असें क्यों निं एह् कम्म करना चाहिदा? असें बी इस उप्पर जरूर ध्यान देना चाहिदा। मित्रो, अंत च में एह् आखगा कि मेरी इस डोगरी दी जेह्ड़ी एह् छोटी देही तफसील जेह्ड़ी तुसें में सनाई ऐ, एह्दे उप्पर जरूर गौर करेओ ते इस वीडियो गी जरूर शेयर करेओ, तां कि होर जेह्ड़े साढ़े डोगरे भ्राऽ न जां साढ़े डोगरे परिवार न, ओह् इʼनें बोलें गी सुनङन ते इंʼदा मतलब ढूंढने दी कोशश करङन और अपने बजुर्गें कशा जाइयै ते उंʼदे कशा एह्दा मतलब जानने दी कोशश करङन। तुंʼदा शेयर करने लेई ते लाइक करने लेई ते एह् वीडियो सुनने लेई मेरा बार-बार नमस्कार। जै हिंद, जै भारत।